Anas Wayuu te informa que el hipotiroidismo congénito es la producción insuficiente de las hormonas tiroideas. En los primeros 3 años de vida se considera una urgencia médica, por lo que al momento del nacimiento se debe realizar este tamizaje para detención y manejo oportuno de esta enfermedad. Si tu hijo nació en una institución, exige el reporte del TSH. Y si el parto fue en la comunidad, acude a la entidad de salud más cercana para este tamizaje neonatal. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü EPS-Ikat Anas Wayuu aküjasü sümüin jiakanairua soo'opünaa tü wanülüü hipotiroidismo münakat süle'eru'ujeejatkat shii tepichi, tü waala aleeinjatkalia nüle'eru'u neikana, pansaasü sukuaippa, müinka nnojolüin süntünaa maalü, ojuijiraasü sümaa tü tepichikalüirua. Mayaasü nujuittapa wane jintüi jemelin nia, aa'innamaatüinjatü, ana'nnamaatüinjachin nia sulu'upünaa urgencia. Süka jamüin, tü süchikijee jemelin chi jintüikai, aa'innajatü wane examen sünülia TSH, sütüjaanamaatüinjatü aa'u müinka nünainre tü wanülüükat, jemeire nia hospital. Müinka jemeire nia wüna'inküin jipialu'u, ju'uniramaatüinjachi süpüla saa'innajatüin nümüin tü examenkat, o'uuiwa'aya nia süchikijee jemelin.